Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Soma uff Pälzisch. Jetzt bin ich mal gespannt, ob mei Hypothese stimmt. Sie will, dass unsern Geist aus unserm jetzige Cortex-Chip in den hier transferiert wird. Das geht über den Pilotesitz. Theoretisch müsste dann der Körper hier immer noch aktiv sei. Und dann dürfte es zwo Simons gewwe. Jetzt bin ich mal gespannt, ob sich das bewahrheitet. Sorry about any discomfort. This should be over soon. It's like having your picture taken. With the most expensive camera in the world. Ja. Indians thought photos would steal their souls. In this case, they'd be right. Ja, allerdings. Date werden kopiert. Und wir wachen hier auf und sind Simon 3.0 im Körper von Raleigh Herber. Can't you run a diagnosis or something? What was that? No, it just Why was it still talking? It's the same like before. Catherine, why was he still talking? That's how it works. You know that. What do you mean? You know it's not magic. You were copied. The sleeping Simon in the seat was copied, and now you are here, just like Simon lived on in Toronto. God damn you, Cath. Two Simons? There can't be two Simons. What did you think would happen? That you were gonna take my mind and put it into another body, like a brain transplant. I'm sorry, it wouldn't work that way. You realize how messed up this is? Please, I didn't mean to upset you. How did you expect me to react to this shit? Please stop. You're fucking disgusting. Gewissermaßen schon. What's gonna happen to him? Oh, scheiße, da is er. Sleep for a while, a few days. And then what? Wake up in this fucking nightmare again? All alone? So cruel. Well, what do you want me to do with him? Make friends? Let him know that we have to leave him behind when we go into the abyss? What if What if he didn't need to wake up? You do that? I don't know. Maybe. Das Spiel, Alter. I set it up for you. Hit the switch if you want to drain his battery. He'll die within a minute. I'd rather not stay plugged in any longer. Speichert. Alter, das Spiel. Ey, ihr liebe Leit, das Spiel. Ich hab's gewusst, dass es so passiert. Ich hab's so gewusst, man steht do uff und der is dort mit seinem Taucheranzug noch owwe druff, seinem Cortex-Chip. Und er funktioniert noch. Der Körper is noch aktiv. Ich hab's so gewusst. Es war so klar, dass das net richtig funktioniert. Dass ma uns net löscht, stand do dabei. Aber jetzt mal ohne Scheiß, wenn der wieder uffwacht in e paar Tag, der kummt hier net raus. Do drauße wart die nächst WAU-Kreatur uff ihn, der wacht uff, sieht, Catherine is weg, Anzug is weg. Der weeß dann genau, hier kummt er nimmi raus. Omnitool hier is kaputt und wenn, dann is aa nur die künstliche Intelligenz druff, wenn er's repariert kriegt. Dann werd er hundertprozentig wahnsinnig. Der tät zur Not noch do rausgehe und tät sich selber kaputt mache. Nee, so Schicksal hat kenner verdient. Also jetzt mal ganz ohne Scheiß, wie würden ihr entscheide? Geben ma doch bitte mal Bescheid. Ich persönlich find's viel zu grausam, den arme Kerl hier zu lasse. Der weeß nämlich genau, was hier passiert is. Es is ja net so, als ob sei Gedanke gelöscht wären, als ob er der Toronto-Typ wär, sondern er is der 2104-Typ. Und der weeß genau, dass die weitergange sin. Und ich glaub net, dass ma zurückkumme. Mir sin net noch Theta zurückkumme, mir sin net noch Delta zurückkumme, mir sin net noch Y zurückkumme. Mir werden hier nimmi zurückkumme könne. Und bevor's zig Kopie gibt und der noch wahnsinnig wird und hier allää im Raum is und nur die Chance hat, sich selber zu töte, indem er do rausgeht, oder dort hier rauszugehe, falls er's irgendwie kann, indem er's Omnitool repariert. Vergiss es, das is zu grausam, das is viel zu grausam. Ich persönlich wollt so aa net lewe. Und sei Backup brauche ma jo insofern nimmi. Jetzt is halt die Froch, sehe ma ihn als Mensch aa oder sehe ma ihn als Maschine aa? In dem Fall beurteilen wir jo unser Existenz selber, weil wir sin jo e Kopie von ihm wieder, nur in nem neue Körper. Töte mer den Mensch un erspare em des Schicksal oder zerstöre mer einfach nur e Kopie, damit mir die änzigst Kopie sin, die rumlaaft? Oh, des Spiel. Des macht mich fertig. Ich tendier dazu, Status Link aktiv, alle Systeme okay, de Akku zu leere. Dann kann er friedlich eischlofe. Un des is, als würd mer als Schlang sei Haut abstreife un würd weitermache un die Haut, die Tothaut zurücklosse. Sehe mer's mol als Häutungsprozess a. Die Haut muss net weiterlewe, die abgeworfe wurd. Mach's gut. Mach's gut, Simon 2.0. Warnung, Akkufehler. Mir kenne hier nix mehr mache. Nee. Der werd sich jetzt entleere un werd versterbe. Is er schon. Is er sogar schon. Die Lampe sin aus, die Atmung is weg. Jetzt is er verstorbe. Sorry, Kumpel, wirklich. Falls irgenden annere dich gebrauche könnt, könnt jo ach sei, dass die WAU hier wieder irgenden annere reisteckt. Ich weeß es net. Wenn die WAU hier Zugriff hat, könnt's halt ach passiere, dass die WAU Zugriff uff den hier hat, uff den Körper, un irgendjemand anneres reitransferiert. Wobei, der Akku is leer. Des heeßt, der kann nimmi uffstehe. Ich persönlich wollt ihm des Schicksal jetzt erspare, hier uffzuwache un wahnsinnig zu werre. Des is des Menschlichste. Ah, schlimm. Wie hätten ihr entschiede? Gebt mol bitte in de Kommentare Bescheid. Ich weeß, mir hän jetzt ach fascht 7 Minute hier dra ghockt, awwer ohne Scheiß, es geht hier um e Menschelewe oder des, was in dere Welt noch am menschlichste is. Un ich find, dodefür sollt mer sich Zeit nemme. Des sollt mer diskutiere, des sollt mer im Kopf rotiere losse un net einfach so aus Kaltherzigkeit oder aus Nächstenliebe oder so einfach so sei Entscheidung treffe. Mer sollt die Argumente hier abwiege, ach wenn's nur e Spiel is. Un ich find, des war's Menschlichste, weil so erspare mer ihm de Wahnsinn. Er hat keen Weg rauszukomme un kann sich nur selwer in de Druck, in de Abgrund schmeiße un sich so umbringe. Do is es doch humaner, ihn so sterbe zu losse. Un mir sin jo schließlich er. Ach, Mann, es is schlimm. Awwer gebt mer doch mol Bescheid, wie ihr entschiede hätten un warum. Un ob ihr mit meiner Meinung konform seid. Weil, oh, nee, er könnt sich noch net mol hier rausschmeiße, weil er hat jo noch net mol Omni-Tool, um des zu mache. Trophäe erhalten in Silber, ein neues Duo. Ja, bäh. Er könnt noch net mol hier abhaue, weil er noch net mol e Omni-Tool hat. Des heeßt, er is sowieso verlore. Noch schlimmer. Er kann noch net mol rausgehe. Ach Gott, wie scheiße. Er wär uff jeden Fall in dere Kammer eigsperrt. Blöd. Er hätt noch net mol die Möglichkeit, hier sich runnerzustürze. Okay, do is wirklich duschter wie e Wageladung Arschlöcher do unne. Geht's nirgendswo lang. Do is noch was. Des scheint awwer net die Plattform zu sei, sondern eher optional. Gehn mer nochmol hier. Oder? Is des die Plattform? Ah nee, do geht's runner zu de Plattform, okay. Do gehn mer doch woannerscht hier. Gehn mer doch mol dort hier. Wie schaut's do aus? Normalerweis denkt mer immer, gradaus geht's hier, ne? Ah, doch. Do desselwe Spiel. Awwer do kenne mer net runnerklettere. Do is nix. Okay. Ach, schää. Ach ganz schää vun Koralle iwwersiedelt, des Ganze. Scheint es wohl e paar Johrzehnte schun zu mache hier unne. Des werd wohl alles net so um 2100 gegründet worre sei, hab ich die Vermutung. Okay, dann kraxle mer hier runner. Jetzt hämmer hier unsern Druckazug. Jetzt müsst des eigentlich funktioniere. Ich bin mol gspannt, net dass des Ding ach irgendwie Risse hat un mir sin dann trotzdem im Arsch. Okay. Zugriff... Ja, jetzt fusselt's schun. Wahrscheinlich wegem Druck jetzt schun, ne? Tja, Catherine. Jetzt erklär dich mol. Jetzt bin ich mol gspannt, was die dezu zu sage hat. Are we done here? Yeah. Activate the climber, please. Sure thing. Die sagt gar nix mehr. Okay. Na dann. Vielleicht redde mer beim Abstieg drüber. Hups. Hämmer's jetzt abgsondert, oder? Passagiere 5. Nee, das müsste mer eventuell noch modifiziere. Passagiere 1, genau. Halt. ACR hoch, runter. Runter, das müsse mer mache. Okay. Jetzt hat. Take a seat and we'll be off. Jo. Ja, die scheint ach sehr wortkarg zu sei. Die weeß sehr wohl, was se ihm jetzt do agetan hat, was er für e Zwickmühl hervorgerufe hat. Reich an Licht und Sauerstoff, Pathos 2 Hauptplateau. Have we figured out what happens when we die yet? Und jetzt gehn mer runner. Is that even possible? If there's some kind of afterlife, do you think my place is taken? The real me died like 100 years ago. Ja. Is there still room for me? What about the Simon I killed at Omicron? What do you think, Catherine? Is there a heaven full of redundant copies of the same people? Is there someone up there who'd call me an... Nee. Imposter? Die hänn jo kee Seele mehr, das hat jo nur de Mensch. Das sin nur in Anführungszeiche Kopie, Seelekopie uff Mechanik. And I woke up in the right body. Aber die eigentliche Seele is fort. Basically... Flipped a coin, and if I had called the wrong side, I'd be rotting away at Omicron. I mean, there's no way to know, right? You didn't hit the "make sure Simon wakes up in the right body" switch, did you? Not that you would know. I mean, he would still claim to be the right Simon. Ja. Christ, this is awful. We did an awful fucking thing. And you wouldn't mind? Why would you? How could you know that it's not me, the me that I am, the same that I've always been? Please say something. Das is... Schwierig. I don't want to think. Oh. Please. I don't know what to say. I don't want to upset you. Say anything. When I was little, I used to climb the stairs all the way to the top of the building. And I can still feel how I had to, you know, tuck my arms so I could push the heavy steel door open. Well, the first time that I dared go up there, I stepped out onto the roof and watched the smog rise and fall over Taipei. I got all the way up to the corner ledge, and, you know, I felt the warm wind in my hair, and the sun was setting, and the streets below were shadowed by the tall buildings. The people pushing through the crowd flowed like paint from an artist's brush. Street food vendors filled the air with aromas of all my favorite foods. For a brief moment, I felt connected to the world in a way that I never had before. It was the most profound feeling of comfort and sense of belonging I could ever hope for. I really never felt the same way again, but I went up to the roof many times after. I'm not religious, but I can see why people would be. The privilege of being makes a strong case, at least every once in a while. Do you still feel that sense of awe? Even like this? Things are different, but we're still here. What's the point of going on? Yeah. Everyone's gone. All the people still left are digital copies trapped in computers at the bottom of the sea. Richtig. We'll never be able to rebuild or reclaim what we were. Are you really so unhappy being what you are, or is this about the man who went for a scan 100 years ago? Both, I guess. When I was back in Toronto, even the worst case, the darkest futures I could predict, they at least included my previous life somehow. I feel so uprooted. There's nothing here that I recognize, nothing... Das macht's noch schlimmer. That makes me feel like I belong. Even if we make it to the Ark, would it be any different? I'd still be alone. No friends, Ja. no family. You could make new friends. I'm sure everyone would like to know the time traveler. Oh oh. If not, you still have... Scheiße. Na toll, das hat jo so kumme müsse. Catherine? Dass mer irgendwo bei fascht 3000 Meter Tiefe irgenden Scheiß hen. Hello, Catherine. Okay, Strom ausgefalle. Anscheinend mol owwe nochgucke. Weil die Dinger führen, glaub ich, hoch, oder? Ja, die führen anscheinend hoch, deswege müsst ich jetzt wohl owwe nochgucke. Ich befürcht das Schlimmste irgendwie. Oh Mann. Oh. Oh. Fluoreszierende Tiefseefische. Wow. Wow. So fluoreszierende Qualle. Das is ja geil. Wow. Es gibt auch noch schöne Sache auf der Welt. Okay, do is e Sicherung rausgefloge. Die sollt ich jetzt wohl repariere, oder? Hey, I know it's not much, but why have we stopped moving? The power blacked out for a moment. Think it could be the atmospheric pressure. It's pushing pretty hard, really testing the limits of my suit. Don't worry. Gesundheit, Hugo. It should hold. Comforting. It will hold. Naja, ich war doch schon e bissel skeptisch am Anfang. Okay, da hocken wir uns wieder hier. Passagiere 1, wir sind grad bei der Dunkelbereich. Bathypelagisch, 1000 bis 3000 Meter, ständige Dunkelheit, keine permanenten Standorte. Oh je, dann kommt noch der Abgrund, 3 bis 6000, und die Tiefsee, 6000 bis 11.000 Metern. 5000 müssen wir runter. Also sind wir im Abgrund dann. Oh Mann, bei 2735 Meter sind wir stehen geblieben. Oh Jesus. Okay, Passagiere, das stimmt soweit. Dann müssen wir mal wieder uns hiesetzen. Does time freeze when you're not powered? Time feels omitted more than anything. What's the difference? I don't feel like I'm being held back or hindered. And I don't have the opportunity to reflect on the time I'm missing. It's simply missing. Sounds like sleeping without the dreaming. Ja. Yes. But generally, you anticipate when you're about to sleep, and there's a natural continuation since we tend to wake up where we went to sleep. My experience is more like an ever-changing moment that never really seems to find closure. Klingt auch nicht so toll. Sounds kind of like a movie being edited live. I suppose so. I guess it sounds exciting, but it really keeps me activated to the point of exhaustion. It's rough. Could be worse. Could be a time traveler stuck in a body made from black goo. Haha. That'd be the worst. Oh, jetzt geht die Sicht aber auch ganz schön schwammig. Die Sicht wird ziemlich mies grad. Boah, der Druck is wahrscheinlich zu heftig. Oh nee, nee, nee. Nein! Oh, was ist denn das für Teufelei? You did it. I will make preparations. Das war ein verwester Leichnam mit diverse Schläuche in der Gosch und WAU-Geschwüre dran. Herzlichen Glückwunsch. Njam, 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 njam. Lädt und speichert. Puh. Okay. Oh, good, you're back. What happened? Something dropped onto the cage. Knocks you right out. It spoke to me. Looked like a man, one of WAU's creatures. It just stared at you for a moment, then threw itself down the abyss. Nett. It said it would make preparations. I don't like the sound of that. Nee. It was very strange. I thought it was gonna kill you for sure. Glad it didn't. Yeah, me too. Eventuell ist es ja eine Manifestation von der WAU, die jetzt aktiv gegen uns vorgehen will. Looks like we're closing in on the ocean floor. Good, not sure the climber can take it much longer. Okay, so this is the Omega Sector. It's about an acre of the abyssal plain used by Pathos 2. I expect we'll have to do some walking before we reach Tau. Okay. You haven't been here before? Not in a way that'll help us. Right, the other you has been here. We're following in your own footsteps, Cath. When I had footsteps. You could still be down here somewhere, technically. Don't remind me, freaks me out. All right, let's head for Tau and find that Ark. Ja, es wär ja auch schrecklich, wenn man zwee Versione von sich finde dät, ne, Catherine? Ich hab sowas ja auch überhaupt noch nicht durchgemacht in dem Spiel. Aber ja, de menschliche Catherine müssen mer hinnerher. Und jetzt von Omikron nach Omega. Und dann noch Tau. Okay. Na gut. Boah, jetzt wird's aber schon ganz schön abgefahre hier unne. 4300 Meter oder so sind wir jetzt in der Tiefe. Net verkehrt. Eieiei. Boah, es laggt aber auch ganz schön hier. Boah, auch hier is schon die WAU. Na, herzlichen Glückwunsch. Fehler, Luma Link zum Rufen der Aufzugsplattform erforderlich. Un ich glaab, mir kummen nimmi hoch, wie mer runnerkumme sin. ACR-Plattform, Fahrerkabine, Lager, Werkstatt, Stromkreis, Tau. Okay, hier kenne mer uns umgucke. Ark Landing Overview. Awwer ich dät sache, un des mache mer morje bei Let's Play Soma uff Pälzisch. Also machen's gut un bis morje. Eiern Yankee.